Shroff na boss ne. Malik Gong ka Tiger Shroff. Han han. Kathā shaipat leila? Hit ne. Nana rinchi mashaipat leikhala? Shaipat lei. Ungchan, kathā kuim khangra thuida? Shaipat naida. Sā shingkam kathā leikhala? Ai dai lak. Asum rum, kathā leikhala? Hei, number 10 je. Ami mate dure no we. Ai, shaipat ya. Lungjing, Lungjing. Boss. Boss, mashaipat leikhala ko? Ai, thugs kathā. Ka khumphei jaina ko, machat lem ko. Ta rin ngam. Hilang mun da se. Ki hāngsanghai leikhala? Ai. Ino, kri no ban tak le tai. Kashi we sāsā ki phungam phungam lok ni ba chu we. Nang sang chu no thang je. Arui la hāngsāre. Ha? Kathā, kathā. Diya ne, kathā. Mashaipat leikhala? Shaipat nade. Kathā? Kathā khapat leila? Ai, muwa. Kathā? How is it? Is it good? Good, good. Out of 10 ratings? I would rate out of 10. No, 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 no. Sorry, I can't. But it's good, no? That would be an insult. It's tasty, no? It's yummy. Yummy. Cho kathā, lemni. Shaipat leila? Shaipat lei ya. Cho. Kathā? Shaipat nala? Kathā, honya la? Shaipat ya? Ai, chila ke. Solomon. Ai, chila, chila. Kathā da se? Kathā, kathā? Shaipat leila? Kathā, kumbum? Shaipat la? Shaipat je, thāda description na, kathā lākhala? Lonya, mashaipat? Shaipat leila? Ai. Two to one. Kathā, mashaipat leila? Lumbrei, kathā, mashaipat? Shaipat. Shaipat la? Second round. Sopem, Sopem, kathā, mashaipat lei? Abinao, Chanyo kathā? Shaipat leila? Shangning kathā leikhala? Hong kathā leikhala? Shaipat, shaipat. Shaipat na leila? Chapta song kulu ya? Ai, song le, song le. Kong song kathā lei? Perfect. Perfect. Ding ding kathā, shaipat leila? Kathā jing mirror tak. Kathā, Bimem? Mai, mai, no. Shaipat leila? Answer mami ko, mu chatra zuba. Shaipat la? Mai, mai, mai. Nana itang we bodybuilder bali mangana kathā zu hani shaipat leila? Ai, thāda chaki ko. Za sandwich ne. Tena. Shaipat leila? Ai, thalai za kui ko, azu na last ko. India, ai kathā, shaipat leila? Nawui shibai li ba khuyong we, yang je azu li ungzang, ungzang kui ko. Ai, Chulop. Nawui ji kathā? Ni yang, ni yang ung le nawui.